ກ່ຽວກັບການຂຽນສະໄຕເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ຫຼືວ່າການສ້າງໂປຣໄຟລ໌ເນາະ ໂປຣໄຟລ໌ສະໄຕ. ທຳອິດເຮົາຈະເຂົ້າໃນບ່ອນຕົວຄຳສັ່ງຂອງໂປຣໄຟລ໌ເນາະ ແລ້ວກໍໃສ່ create surface profile. ຈາກນັ້ນເຮົາກໍເລືອກ surface ທີ່ເຮົາຕ້ອງການເຂົ້າມາ ແລ້ວຄລິກ add ເຂົ້າມາ. ຕໍ່ໄປກໍຄລິກ draw in new profile view ເນາະ. ຈາກນັ້ນເຮົາກໍເລືອກຮູບແບບຕາມໃຈເນາະ. ໃນທີ່ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າໃສ່ ເລືອກໃສ່ເປັນຮູບແບບໃນ Rounded Top Profile View ເນາະ ແລ້ວກໍຕັ້ງຊື່ Profile View ກໍໄດ້ເນາະ. ອາດຈະກວດເບິ່ງໃນລັກສະນະໃຫ້ມັນເລີ່ມ Start ໜຶ່ງໄປເລີຍກໍໄດ້. ຈາກນັ້ນກໍຄລິກ Next ເຂົ້າໄປເນາະ. ຕົວນີ້ເຮົາກໍກຳນົດຊ່ວງໃນການແລ່ນເນາະ ໃນຕົວຢ່າງນີ້ອາດຈະກຳນົດປະມານ 500 ແມັດເນາະ ເພື່ອເປັນສາທິດໃນການເບິ່ງເນາະ. ຕໍ່ໄປກໍໃສ່ຄວາມສູງຂອງໂປຣໄຟລ໌ ກຳນົດເປັນ Automatic ປະໄວ້ເນາະ. ຮູບແບບຂອງເສັ້ນໂປຣໄຟລ໌ເນາະ ເປັນ Surface ຕົວນີ້ Network ເຮົາບໍ່ມີ ເຮົາຄລິກ Next ເຂົ້າໄປເນາະ. ອັນນີ້ເຮົາກໍເລືອກຮູບແບບເນາະ ຂອງທີ່ເຮົາຕ້ອງການເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ອາດຈະເປັນ Rounded Top ບໍ ຕົວນີ້ກໍຕາມໃຈຂອງເຮົາເນາະ. ເຮົາອາດຈະໃສ່ເປັນ EG ບໍ Elevation ຕາມໃຈ. ໃນຕົວຢ່າງນີ້ອາດຈະໃສ່ເປັນ ເລືອກ EG and Elevation ໃນຕົວນີ້ເນາະ ແລ້ວກໍຄລິກ Next ຂ້າມໄປ ແລ້ວກໍໃສ່ Create View ເນາະ ເຮົາກໍປະໄວ້ເນາະ. ເຮົາຈະໄດ້ລັກສະນະນີ້ເນາະ ອັນນ່າ ຊ່ວງສະໄຕຂອງເຮົານີ້ກຳນົດໃນບົດສາທິດ ອາດຈະກຳນົດໃນຊ່ວງ 500 ແມັດນີ້ກຳນົດ. ຕໍ່ໄປເຮົາກໍຂີດເນາະ ເສັ້ນແຜນການຂອງເຮົາທີ່ເຮົາຕ້ອງການອອກແບບເນາະ ໃຫ້ໃຊ້ຄຳສັ່ງ Profile ເນາະ ແລ້ວກໍ Profile Creation Tool. ຈາກນັ້ນໃຫ້ເຮົາເລືອກທີ່ກອບເນາະ ກອບ Profile View ເນາະ ບໍ່ໃຫ້ເລືອກພາຍໃນເນາະ ເຮົາເລືອກກອບຕົວນີ້ນີ້ ເລືອກຄລິກກອບ. ຈາກນັ້ນເຮົາກໍເລືອກຮູບແບບຂອງມັນວ່າເຮົາຕ້ອງການແບບໃດເນາະ. ຕົວຢ່າງນີ້ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ຂຽນຂຶ້ນມາຕົວໜຶ່ງ ຄືອົງປະກອບໂຄງທາງຕັ້ງເນາະ ອາດຈະຂຽນຂຶ້ນມາ ຫຼືວ່າອາດຈະໃສ່ຄຳສັ່ງຕົວນີ້ກໍໄດ້ເນາະ Complete Label Set ກໍໄດ້ເນາະ. ຕົວນີ້ອາດຈະໃສ່ນີ້ກໍໄດ້. ຈາກນັ້ນກໍອາດຈະຕັ້ງຊື່ ອາດຈະເປັນ FG ເນາະ ເປັນເສັ້ນແຜນການ FG ຕົວຢ່າງ ກະຄລິກໂອເຄ ກໍເລີ່ມຂຽນ ເລີ່ມຂີດເສັ້ນແຜນການໂດຍການໃຊ້ຄຳສັ່ງ ອັນນ່າ ຂີດລາຍໃນຕົວນີ້ເນາະ. ອາດຈະໃຊ້ Draw by Tangent ເນາະ ຕົວຢ່າງທີ່ອາດຈະຕົວຢ່າງ ອາດຈະປະມານນີ້ ຂີດລົງນີ້ ແລ້ວກໍໃສ່ ເປັນການຂີດເສັ້ນແຜນການເນາະ ຕົວນີ້ ລັກສະນະນີ້ເນາະ ທາງນີ້. ຕໍ່ໄປກໍໃສ່ລັດສະໝີໃຫ້ມັນກ່ອນເນາະ ຄລິກໃຫ້ມັນເຄີບ ແລ້ວກໍ Free Curve ຄລິກເລືອກເສັ້ນເຂົ້າ ເລືອກເສັ້ນອອກເນາະ ແລ້ວກໍໃສ່ກຳນົດລັດສະໝີນີ້. ຕົວຢ່າງນີ້ກໍເຮັດເຊັ່ນດຽວກັນເນາະ ເສັ້ນເຂົ້າ ເສັ້ນອອກ ເສັ້ນເຂົ້າ ແລ້ວກຳນົດລັດສະໝີໃສ່ ຕົວຢ່າງເຊັ່ນດຽວກັນ ລັດສະໝີໃສ່. ເຮົາຈະໄດ້ລັກສະນະຄ່າວໆມາລັກສະນະນີ້ເນາະ ເປັນຮູບແບບຂອງເສັ້ນແຜນການຂອງເຮົາ. ເຮົາກໍປັບຄ່າຕາມໃຈຂອງເຮົາເນາະ ອາດຈະໃສ່ລັກສະນະໃນນີ້ ຫຼືບາງຄົນອາດຈະກຳນົດໃນຄ່າຕົວເລກຂອງລັດສະໝີໂຄ້ງຕ່າງໆນີ້ ຈະກຳນົດໃສ່ບ່ອນໃນ Profile Grid View ເນາະ ເພື່ອໃຫ້ໄດ້ຕົວເລກກົມ. ຕົວຢ່າງຈະປັບຈາກຄ່າ K ເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າຄ່າ K ໃນໂຄ້ງທີໜຶ່ງແມ່ນໂຄ້ງຕົວນີ້ເນາະ ຈະມີສັນຍະລັກຕົວນີ້ຂຶ້ນມາໃຫ້ເນາະ ອາດຈະໃສ່ເປັນສອງເນາະ ຕົວເລກເຕັມ. ຕົວນີ້ຈະເປັນ 3.5 ກໍໄດ້ 3.5 ຕົວນີ້ຈະຄ່າ K ຈະເປັນສາມ ເນື່ອງຈາກຄ່າ K ມັນຈະສຳພັນກັບອັນນ່າ Curve Radius ນີ້ເນາະ ຕົວນີ້ມັນຈະຄູນ 100 ເຂົ້າໄປໃຫ້ເລີຍເນາະ. ຕົວນີ້ເຮົາຈະໄດ້ຕົວເລກງາມໆ ຕົວເລກມົນຕົວນີ້ຈະໄດ້ຄ່າລັກສະນະນີ້ເນາະ ເພື່ອເປັນການ edit ໂຄ້ງເນາະ ການໃສ່ລັດສະໝີໂຄ້ງ. ຕໍ່ໄປເນາະ ເຮົາຈະເພີ່ມລາຍລະອຽດກ່ຽວກັບເລື່ອງແບນດ້ານລຸ່ມເນາະ ທີ່ເຮົາຕ້ອງການເຂົ້າໄປ. ໃນຕົວຢ່າງນີ້ ເບື້ອງຕົ້ນຈະເພີ່ມເລື່ອງຄ່າຂອງ Horizontal Geometry ເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ຫຼືວ່າຄ່າໂຄ້ງທາງຕັ້ງອອກມາເນາະ ມາສະແດງ ໂດຍການຄລິກເລືອກທີ່ Profile View ນີ້ບາດໜຶ່ງເນາະ ຄລິກຂວາ ແລ້ວກໍໃສ່ Profile View Property. ໃນສ່ວນຂອງແບນເນາະ ໃຫ້ເຮົາມາປ່ຽນສ່ວນຂອງແບນນີ້ເນາະ ອາດຈະເລືອກເປັນ Profile Vertical ນີ້ເນາະ ໃສ່ vertical geometry ເນາະ ເຮົາເລືອກເປັນຕົວນີ້ເນາະ ເປັນ geometry ເນາະ ເຮົາເລືອກກໍຄລິກ add ເຂົ້າມາເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ໃຫ້ມັນຢູ່ທາງເທິງເນາະ ທາງເທິງໝູ່ ເຮົາກໍຈະເລື່ອນ ເລືອກຕົວນີ້ໃຫ້ມັນຢູ່ເທິງໆ ຕົວນີ້ ນີ້ ຕໍ່ໄປໃນສ່ວນຂອງ gap ນີ້ເນາະ ອາດຈະກຳນົດເປັນສູນ ເພື່ອໃຫ້ອັນນາ ຄ່າຂອງແບນ ຫຼື ຄ່າຕາຕະລາງທາງລຸ່ມໃຫ້ມັນຕິດກັນຢູ່ເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ແລ້ວກຳນົດເນາະ ຕົວໃນສ່ວນຂອງ horizontal ເປັນທີ່ ໃຫ້ມັນຈັບໄປນຳຕາມເສັ້ນຕົວນີ້ເນາະ ເຮົາກຳນົດເປັນເສັ້ນແຜນການ ເສັ້ນ FG ທີ່ເຮົາຕ້ອງການ ແລ້ວກໍໂອເຄເນາະ ຕໍ່ໄປເຮົາກໍຈະໄດ້ລັກສະນະຕົວນີ້ນີ້ ເນາະ. ອາດຈະກວດເບິ່ງເນາະວ່າຄ່າຂອງການ label ເນາະ ເຮົາຈະໃຊ້ນີ້ ອາດຈະຕິກຖືກ show label ຖືກນີ້ເນາະ ເພື່ອຢາກໃຫ້ມັນ show label ອອກມາເນາະ ເຮົາຈະໄດ້ຄ່າເປັນ horizontal geometry ເນາະ ຕໍ່ໄປເນາະ ເຮົາກໍຈະກຳນົດໃນສ່ວນຂອງຄ່າຂອງດິນທຳມະຊາດເນາະ ຄ່າຂອງດິນທຳມະຊາດ ແລ້ວກໍຄ່າຂອງເສັ້ນແຜນການອອກມາໂຊເນາະ ໂດຍຄລິກຂວາ ແລ້ວກໍໃສ່ profile view property ຄືເກົ່າ ຈາກນັ້ນໃນສ່ວນຂອງ band data ເນາະ ຈະ copy ຕົວນີ້ອອກມາເນາະ ຈະ copy ຄ່າຂອງ profile data ຕົວນີ້ອອກມາເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າຈະ copy ຄ່າ profile ອອກມາ ແລ້ວກໍເລືອກເປັນ profile data ຕົວນີ້ ແລ້ວກໍຈະໃສ່ copy current selection ນີ້ອອກມາເນາະ copy current selection ອອກມາ ຈະຕັ້ງຊື່ເນາະ ທຳອິດກໍຕັ້ງຊື່ກ່ອນໃຫ້ມັນສຳພັນກັນ ຕົວຢ່າງເປັນ ຕັ້ງເປັນ EG ກ່ອນເນາະ ຕົວນີ້ຖືວ່າເປັນດິນທຳມະຊາດເນາະ ຕົວຢ່າງ EG ອາດຈະ ຫຼັງຈາກຊື່ຕົວນີ້ຈະເປັນຊື່ສະຕາຍເນາະ ຕໍ່ໄປເຮົາຈະເປັນຊື່ໃນການຂຽນ label ເນາະ ຊື່ໃນການຂຽນຢູ່ໃນ profile ນີ້ເນາະ ເຮົາຈະຂຽນມາໃສ່ນີ້ເນາະ ຫຼືເປັນ title text ເນາະ ເຮົາຈະໃສ່ຕົວບ່ອນ band detail ແລ້ວກໍໃສ່ບ່ອນ compose label ຕົວນີ້ເນາະ ອອກມາ ໃນບ່ອນ text ເນາະ ເຮົາກໍມາຕັ້ງຄ່າເນາະ ຕົວນີ້ ອັນນີ້ຈະຮັກສາໄວ້ຄືເກົ່າກໍໄດ້ເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາຈະມາປ່ຽນຢູ່ບ່ອນ ແຕ່ ບ່ອນ content ນີ້ເນາະ ເຮົາມາປ່ຽນຕົວນີ້ ອາດຈະພິມພາສາລາວໃສ່ກໍໄດ້ເນາະ ເພື່ອຄວາມເຂົ້າໃຈ ສົມມຸດວ່າເປັນດິນທຳມະຊາດ ລັກສະນະນີ້ ສາມາດປ່ຽນຟອນໄດ້ເນາະ ໂດຍການຄລິກເລືອກໃຫ້ກວມທາສີ ກວມເອົາຕົວນີ້ ແລ້ວເຮົາກໍໃສ່ບ່ອນ format ເນາະ ອາດຈະມາເລືອກຟອນທາງລຸ່ມນີ້ເນາະ ຢ່າງຈະໃສ່ເປັນເພັດສະລາດເນາະ ເພັດສະລາດ OT ແລ້ວກໍໂອເຄໄປ ໂອເຄເນາະ ຖືວ່າເປັນການກຳນົດ ໃນສ່ວນຂອງ title text ນັ້ນແລ້ວເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາກຳນົດໃນສ່ວນຂອງ title text ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ຕໍ່ໄປເຮົາກໍຄືກຳນົດໃນສ່ວນຂອງການ label ເນາະ ຫຼືການໝາຍຄ່າ ໂດຍເຮົາກຳນົດຄ່າຂອງ ຢາກໂຊໃຫ້ຄ່າຂອງດິນທຳມະຊາດກ່ອນເນາະ ຫຼືເປັນຄ່າ EG ເນາະ ຈະມີຢູ່ໃນສ່ວນຂອງ major minor ເນາະ ເຮົາສາມາດກຳນົດ ໄດ້ເນາະ ແຕ່ລະໂຕໃຫ້ມັນໂຊອອກມາແນວໃດໄດ້ເນາະ ຂັ້ນຕອນທຳອິດເນາະ ຈະໂຊໃນສ່ວນຂອງ major ກ່ອນເນາະ major ເຮົາເລືອກທີ່ major station ນີ້ເນາະ ແລ້ວເຮົາເລືອກໃສ່ compose label ເນາະ compose label ໂດຍໂຄດຂອງໂປຣແກຣມທຳອິດນີ້ເນາະ ມັນຈະບໍ່ໂຊຄ່າລົບໃຫ້ເຮົາເນາະ ທຳອິດເຮົາໃຫ້ແປງໃຫ້ມັນເປີດ ໃຫ້ມັນໂຊຄ່າລົບກ່ອນເນາະ ອາດຈະແປງໃນບ່ອນກ່ອນ content ນີ້ເນາະ ຈຸດນີ້ອາດຈະປ່ຽນຊື່ກໍໄດ້ເນາະ ເປັນໃຫ້ມັນສຳພັນກັນເນາະ ເປັນ EG ຕົວນີ້ກໍບໍ່ມີຜົນຕໍ່ການຄິດໄລ່ເລື່ອງ ຫຼືການສະແດງຢູ່ນີ້ເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ເພື່ອໃຫ້ຊື່ໃຫ້ເຮົາເບິ່ງງ່າຍຊື່ເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ຕໍ່ໄປເຮົາ ຕົວທີ່ສຳຄັນກໍຄືຕົວນີ້ ຕົວ text ເນາະ ຕົວ content ນີ້ເນາະ ຕົວແປງເນາະ ເຮົາອາດຈະປ່ຽນຕົວນີ້ມາເນາະ ເຮົາຄລິກເລືອກເຂົ້າຕົວນີ້ເນາະ ແລະ ໃຫ້ມັນສະແດງຄ່າຂອງ profile 2 elevation ເນາະ ເພື່ອເຮົາກຳນົດວ່າ profile 2 ນີ້ເປັນ profile ຂອງເສັ້ນດິນທຳມະຊາດເນາະ ສ່ວນ profile 1 ເຮົາຊິເປັນກຳນົດຂອງເສັ້ນແຜນການຕົວນີ້ເນາະ ຈາກນັ້ນເສັ້ນດິນທຳມະຊາດເຮົາກໍຄລິກເຂົ້າໄປເນາະ ເຮົາກໍກວດເບິ່ງເນາະ ວ່າຕົວນີ້ເຮົາຈະອາດປ່ຽນເປັນເນາະ ເລື່ອນເປັນ sign negative ນີ້ເນາະ ຈາກນັ້ນກໍຄລິກ add ເຂົ້າໄປເນາະ ເພີ່ມເຂົ້າໄປເນາະ ເປັນ profile 2 ໂອເຄເນາະ ກໍໂອເຄເນາະ ຖືວ່າເປັນການກຳນົດໃນສ່ວນຂອງ major station ເນາະ ສ່ວນ minor ກໍເຮັດດຽວກັນເນາະ ເຮັດເຊັ່ນດຽວກັນເນາະ minor ເຮົາກໍຄລິກສ່ວນຂອງ minor ເນາະ ແລ້ວກໍ compose label ຕໍ່ໄປເຮົາຄລິກ add ຕົວນີ້ເຂົ້າມາເນາະ add text ນີ້ເຂົ້າມາເນາະ ຕໍ່ໄປອາດຈະຕັ້ງເປັນຄ່າຊື່ເນາະ EG ນະ ຄືເກົ່າເນາະ ຕໍ່ໄປໃຫ້ມັນຈັບຢູ່ໃນຊ່ວງຂອງ ຊ່ອງ center ເນາະ ແລ້ວກໍຊ່ອງຂອງການ label ເນາະ ຕົວນີ້ເຮົາກໍຂຽນກຳນົດຄ່າໃຫ້ມັນເນາະ ໃຫ້ໂຊຂອງຄ່າຂອງ profile 2 ຕົວນີ້ເປັນ sign negative ເນາະ ຄືເກົ່າເນາະ ຮັກສາໄວ້ເນາະ ແລ້ວກໍ add ເຂົ້າໄປເນາະ ແລ້ວກໍໂອເຄເນາະ ກຳນົດຄວາມສູງຂອງມັນເນາະ ອາດຈະກຳນົດໃສ່ໃນນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ແຕ່ຕົວນີ້ອາດຈະ ສ່ວນຂອງ minor ອາດຈະກຳນົດຕົວນ້ອຍກໍໄດ້ ຫຼືວ່າເອົາເປັນຕົວເທົ່າດຽວກັນກໍໄດ້ເນາະ ແຕ່ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຈະປະໄວ້ກ່ອນເນາະ ຄ່າຂອງ rotation ເນາະ ຄ່າຂອງການໝູນເອົາໃຫ້ມັນຕັ້ງສາກເນາະ ເປັນມຸມ 90 ເນາະ ຕົວນີ້ຈະເປັນ middle ເນາະ ປະໄວ້ຄືເກົ່າເນາະ ຈາກນັ້ນກໍໂອເຄເນາະ ຖືວ່າເຮົາກຳນົດ ຕົວອື່ນກໍເຊັ່ນດຽວກັນ ເຮົາສາມາດກຳນົດຂຽນລົງໄປໃສ່ໄດ້ເນາະ ໃນສາມສີ່ຕົວທີ່ເຫຼືອເນາະ ແຕ່ວ່າທາງນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຈະປະໄວ້ກ່ອນເນາະ ເພາະຂັ້ນຕອນການຂຽນແມ່ນເຊັ່ນອັນດຽວກັນເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ແລະ ຕໍ່ໄປໃຫ້ເຮົາມາເປີດເນາະ ໃຫ້ບ່ອນ display ນີ້ເນາະ ແລະ ເຮົາມາເລືອກໃນການເປີດຕົວນີ້ເນາະ ເພາະວ່າຄັນເຮົາບໍ່ຕິກຖືກຕົວນີ້ແຫຼະ ເປີດດອກໄຟຕົວນີ້ມັນຈະບໍ່ໂຊຢູ່ໃນ ອັນນ່າ ຄ່າ band ຂອງເຮົາເນາະ ໂດຍສະເພາະແມ່ນສ່ວນຂອງ major ເນາະ ວ່າຕິກຖືກຄືກັນເນາະ ຕິກຖືກເນາະ ອາດຈະໂຊກອບໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ແລ້ວກໍໂຊ band title box ນີ້ ໂຊກອບ title box ແລ້ວກໍຄລິກໂອເຄເນາະ ເຮົາກຳນົດເນາະ profile 2 ເປັນ profile ໃດເນາະ profile 1 ເຮົາແມ່ນເສັ້ນແຜນການເນາະ profile 2 ແມ່ນເສັ້ນດິນທຳມະຊາດເນາະ ໂອເຄເນາະ ຕໍ່ໄປເຮົາຄລິກ add ເຂົ້າມາເນາະ ເຮົາກໍເພີ່ມ ເຮົາຂຽນເຂົ້າມາລະ ເຮົາເລືອກໃນບ່ອນ profile data ເນາະ ຕົວທີ່ເຮົາຂຽນເຂົ້າມາເປັນ EG ເນາະ ຂຽນເຂົ້າມາເນາະ ໂອເຄເນາະ EG ກຳນົດຄ່າ gap ອາດຈະເປັນສູນເນາະ ແລະ ຕົວເທິງນີ້ເຮົາກໍອາດຈະເລື່ອນຂຶ້ນກໍໄດ້ເນາະ ສ່ວນຄ່າຂອງ station ເຮົາອາດຈະລຶບອອກກ່ອນກໍໄດ້ເນາະ ເຮົາບໍ່ມາໃສ່ເທື່ອເນາະ ຫຼັງຈາກນັ້ນໃຫ້ເຮົາຕິກຖືກທີ່ບ່ອນນັ້ນນະ ເຄື່ອງໝາຍໂຊຕົວນີ້ເນາະ ຕິກຖືກຕົວນີ້ເນາະ ແລ້ວກໍລອງໂອເຄ ຈະໄດ້ຄ່າຂອງລະດັບດິນທຳມະຊາດທີ່ໂຊຢູ່ດ້ານລຸ່ມເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ຄ່າຂອງດິນທຳມະຊາດ ຕໍ່ໄປເຮົາກໍຈະເປັນການສ້າງຄ່າລະດັບຂອງເສັ້ນແຜນການເນາະ ມາຕໍ່ລົງມາລຸ່ມນີ້ເນາະ ອາດຈະເລືອກແບບເກົ່າເນາະ ຂັ້ນຕອນການສ້າງກໍຄືໃສ່ profile view ນີ້ ກໍ band ຕົວນີ້ ໂດຍທີ່ນີ້ເນາະ ອາດຈະ copy ຄ່າທີ່ມີຢູ່ແລ້ວເນາະ ຄືຄ່າຂອງ EG ຕົວນີ້ເນາະ ອາດຈະປ່ຽນຄ່າຂອງ EG ຕົວນີ້ເນາະ ຈະປ່ຽນຊື່ເປັນ FG ໃນສ່ວນຂອງ band detail ເນາະ ເຮົາອາດຈະມາປ່ຽນຊື່ເນາະ ຕົວນີ້ ເນາະ ລະດັບອອກແບບ ໃນລັກສະນະນີ້ເນາະ ລະດັບອອກແບບ ອາດຈະເປັນຟອນ ຄືເກົ່າເນາະ ຟອນຂອງເຮົາ ໂອເຄ ຈາກນັ້ນກໍໂອເຄ ຕໍ່ໄປ ຖືວ່າເຮົາກຳນົດໃນສ່ວນຂອງການໃສ່ໄທເທິນຮຽບຮ້ອຍເນາະ ແລ້ວເຮົາມາປັບໃນລັກສະນະເລັກນ້ອຍເນາະ ຕາມທີ່ເຮົາໄດ້ເຮັດມາເນາະ ຄືວ່າ EG ເຮົາເປັນ profile 2 ເນາະ ສະແດງວ່າ FG ເຮົາຕ້ອງເປັນຄ່າຂອງ profile 1 ເນາະ ອາດຈະປ່ຽນຊື່ນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ເພື່ອໃຫ້ຄວາມສະດວກ FG ຕົວເດີມຂອງມັນເປັນ profile 2 ເນາະ ຕົວເດີມຂອງມັນເນາະ ແລ້ວກໍປ່ຽນຕົວນີ້ເປັນ profile 1 ແລ້ວກໍອາດຈະກຳນົດຈຸດເລກທົດສະນິຍົມເປັນເລກສາມຫຼັກກໍໄດ້ເນາະ add ເຂົ້າໄປ ໂອເຄ ໂອເຄເນາະ ເຮັດໃນລັກສະນະດຽວກັນຂອງ minor ກໍເຊັ່ນດຽວກັນເນາະ minor ເຮົາກໍເຮັດ ຈະເປັນ FG ນະ ຕົວນີ້ເນາະ ອາດຈະຕັ້ງເປັນຄວາມສູງຂອງເສັ້ນ profile ທີ 1 ເນາະ ແລ້ວກໍຄລິກ add ເຂົ້າໄປເນາະ ແລ້ວກໍໂອເຄ ໂອເຄ ໂອເຄ ຕໍ່ໄປເຮົາກໍຄລິກ add ເຂົ້າມາເນາະ ຈາກນັ້ນເຮົາກໍຄລິກເລືອກເສັ້ນທີ່ເຮົາໄດ້ສ້າງມາເນາະ ຄລິກ add ເຂົ້າມາເນາະ ລັກສະນະແນວນີ້ ອາດຈະໄດ້ FG ອັນນັ້ນຈະປັບຄ່າໃຫ້ມັນຢູ່ເທິງຕົວນີ້ລັກສະນະໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ແລະ ໃສ່ຄ່າ gap ເປັນ ສູນເນາະ ເພື່ອໃຫ້ມັນຕິດກັນ ແລະ ຕ້ອງໄດ້ຕິກຖືກຕົວນີ້ໄວ້ຕະຫຼອດເນາະ ໂຊຕົວນີ້ເນາະ ເຮົາຕ້ອງໃຫ້ຕິກຖືກ ຄັນບໍ່ຕິກມັນຈະບໍ່ໂຊອອກມາເນາະ ຈາກນັ້ນລະໃນສ່ວນຂອງ profile ເນາະ ສ່ວນຂອງ profile 1 ນີ້ ເຮົາປ່ຽນເປັນເສັ້ນແຜນການຈົນໝົດເນາະ. ຖືວ່າເຮົາ ຈາກນັ້ນກໍລອງໂອເຄເນາະ ລອງເບິ່ງ. ເຮົາກໍຈະໄດ້ຂຶ້ນມາເປັນລະດັບອອກແບບ ຂຶ້ນມາລັກສະນະນີ້. ອາດຈະກວດເບິ່ງເນາະ ວ່າຊິລະດັບອອກແບບຂອງເຮົາກໍຈະ 190 ອັນນີ້ອອກມາເນາະ. ຕໍ່ໄປເຮົາກໍກຳນົດໃນສ່ວນຂອງຄ່າລະດັບແຕກຕ່າງເນາະ ອາດຈະເອົາໄວ້ທາງດ້ານລຸ່ມນີ້ເນາະ ລະດັບແຕກຕ່າງ. ທຳນອງເກົ່າເນາະ ຄລິກເລືອກກໍໃສ່ Profile View Property ຄືເກົ່າ. ໂດຍການຈະ copy ຄ່າຂອງ FG ຫຼື EG ກໍໄດ້ເນາະ. ຕົວຢ່າງເອົາຄ່າຂອງ FG ຊະເນາະ ເອົາຄ່າຂອງ FG ແລ້ວກໍເລືອກ copy ອອກມາ. ໃນສ່ວນຂອງນີ້ເຮົາກໍຕັ້ງຊື່ເນາະ ອາດຈະໃສ່ເປັນລະດັບແຕກຕ່າງ ຕ່າງ. ໂອເຄ ດຽວຈະກັອບປີ້ນີ້ໄວ້ກໍໄດ້ເນາະ. ໂອ້ ມັນມີລະ ຕົວນີ້ອາດຈະໃສ່ເປັນ different ໃສ່ນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ຕັ້ງຊື່ແນວໃດກໍໄດ້ເນາະ. ຕົວນີ້ໃສ່ Compose Label ເຮົາກໍມາປັບໃນສ່ວນຂອງ Title Text ເນາະ ທີ່ຈະຂຽນຢູ່ໃນນີ້ເນາະ ເຮົາກໍຂຽນໃສ່ ອາດຈະເປັນລະດັບ ແຕກຕ່າງ ລັກສະນະນີ້. ກຳນົດຄ່າຟອນໃຫ້ມັນອີກເນາະ ວ່າທຸກໆຄັ້ງຕ້ອງໃສ່ຄ່າຟອນໃຫ້ມັນ, ບໍ່ຊັ້ນແລ້ວມັນຈະເປັນຟອນດອກຈຳປາເນາະ ຖ້າໃນກໍລະນີພາສາລາວ. ຈັ່ງກໍໂອເຄໄປເນາະ ແລ້ວກໍໂອເຄເນາະ. ຄືເຮົາກຳນົດໃນສ່ວນຂອງຊື່ກໍໄດ້ເນາະ ຫຼືວ່າອາດຈະຕັ້ງຊື່ນີ້ໃຫ້ມັນງ່າຍກໍໄດ້ເນາະ ເປັນ FG ອາດຈະເປັນ EG ລົບ FG ລັກສະນະແນວນີ້ກໍໄດ້ເນາະ. ຕໍ່ໄປກໍສ່ວນຂອງນີ້ເນາະ ສ່ວນຂອງການ label ເຮົາກໍມາປັບໃສ່ເນາະ. ຕົວນີ້ກໍອາດຈະໃສ່ປາກຊ້າຍຄືເກົ່າກໍໄດ້ເນາະ. ສ່ວນຂອງໂຄດນີ້ເນາະ ເຮົາມາປ່ຽນໃນສ່ວນຂອງໂຄດນີ້ຕົວດຽວເນາະ. ຄລິກເຂົ້າໄປເນາະ ໃນຄລິກນີ້ເຂົ້ານີ້ບາດໜຶ່ງເນາະ. ໃນໂຄດນີ້ເຮົາອາດຈະໃສ່ເປັນ Profile 2 ລົບ Profile 1 ເນາະ. ຫຼັງຈຸດເຮົາເອົານີ້ ເອົາສາມໂຕເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ຫຼັງຈຸດສາມໂຕ ແລ້ວກໍ add ເຂົ້າໄປເນາະ. ແຕ່ຕ້ອງໄດ້ກວດເບິ່ງຕົວຄ່າຂອງໄຊເນາະ ເຮົາຕ້ອງເປັນຄ່າຂອງໄຊ negative ເນາະ ແລ້ວກໍໂອເຄເນາະ ແລ້ວກໍໂອເຄເຂົ້າໄປ. ສ່ວນຂອງ Minor ກໍເຊັ່ນດຽວກັນເນາະ ກຳນົດ Compose Label ເນາະ. ປັບໃນສ່ວນຂອງຄ່າຕົວນີ້ເນາະ Profile 2 ລົບ Profile 1 ເນາະ ປັບຄ່າເລກເປັນສາມໂຕເນາະ add ເຂົ້າໄປ ແລ້ວກໍໂອເຄເນາະ ແລ້ວກໍໂອເຄ ໂອເຄເນາະ. ຈາກນັ້ນເຮົາກໍຄລິກ add ເຂົ້າມາເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ add ເຂົ້າມາ ນີ້ ລັກສະນະນີ້ເນາະ. ອາດຈະຕັ້ງຄ່ານີ້ເປັນສູນໄວ້ເນາະ ໄລຍະການຂັ້ນແກັບເນາະ ແຕ່ທຸກຄັ້ງເຮົາຕ້ອງໄດ້ເຊັກເບິ່ງວ່າຄ່າໂຊຕົວນີ້ເປີດຫຼືບໍ່ເນາະ. ເຮົາກໍເລື່ອນເຂົ້າມາເນາະ ໃນສ່ວນຂອງຕົວນີ້ເຮົາກຳນົດເປັນອັນນ່າ FG ໄວ້ເນາະ FG Profile 1 ເປັນ FG ໄວ້ເນາະ. ຖືວ່າເຮົາໄດ້ແລ້ວກໍໂອເຄເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ. ນີ້ເຮົາກໍຈະໄດ້ຄ່າລະດັບແຕກຕ່າງອອກມານີ້ ອອກມາລະດັບແຕກຕ່າງ. ຖືວ່າຕົວນີ້ເຮົາກຳນົດໃນສ່ວນນີ້ເນາະ ພໍກີ້ Profile 2 ຫຼື Profile 1 ເນາະ. ອາດຈະເປັນ ຫຼືເຮົາອາດຈະປີ້ນກັນກໍໄດ້ເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ. ໃນສ່ວນຂອງຕົວນີ້ອາດຈະເປັນຄ່າລົບເນາະ ຫຼືບາງຄົນອາດຈະໃສ່ໃນເຄື່ອງໝາຍຂອງເວລາດິນຖົມ ອາດຈະເປັນຄ່າບວກເນາະ. ໃນກໍລະນີນັ້ນເຮົາກໍອາດມາປ່ຽນໃນສ່ວນຂອງຕົວນີ້ເນາະ ປ່ຽນໃນຂອງສ່ວນຂອງຕົວນີ້ເນາະ ເປັນ Profile 1 ລົບ Profile 2 ເນາະ ໃນສ່ວນຂອງ Compose Label ນີ້ ນີ້ເນາະ ທີ່ເຮົາໃສ່ Profile 2 ລົບ Profile 1 ເນາະ ເຮົາອາດຈະປ່ຽນເປັນ Profile 1 ລົບ Profile 2 ເນາະ ແບບດຽວເກົ່າ. ໃນການໃສ່ເຮົາເຮັດແນວໃດກໍໄດ້ເນາະ ຕົວນີ້ 2 Profile 1 ໂອເຄເຂົ້າໄປ. ເຊັ່ນ Minor ເຊັ່ນດຽວກັນເນາະ Minor ເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ປັບເປັນ Profile 1 ລົບ Profile 2 ຕົວນີ້ ແອັດເຂົ້າໄປ ປັບເລກຫຼັງຈຸດສາມໂຕ ແລ້ວກໍແອັດເຂົ້າໄປ ໂອເຄນະ ໂອເຄ ໂອເຄ. ຄັນກໍລະນີເຮົາບໍ່ຢາກປັບເນາະ ເຮົາກໍອາດຈະມາປັບຢູ່ໃນສ່ວນຂອງໂຕ ຂອງຄ່າໂປຣໄຟລ໌ນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ແຕ່ວ່າໃນກໍລະນີທີ່ຢາກປັບກໍຄືວ່າ ຢາກໃຫ້ເປັນໂປຣໄຟລ໌ 1 ນີ້ເປັນເສັ້ນ ແຜນການຈົນໝົດເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ເຮົາຈະປັບ ແລ້ວກໍໂອເຄກໍໄດ້ນະ ຕົວນີ້ ຈະປັບໃຫ້ເຮົາໃຊ້ເປັນຄ່າບວກລັກສະນະແນວນີ້ອອກມາ ຖືເປັນລະດັບອອກແບບ ລະດັບແຕກຕ່າງອອກມາລັກສະນະນີ້. ຈາກນັ້ນເຮົາກໍ ໃນຂັ້ນຕອນການຂຽນກໍຄືເຮົາສາມາດເພີ່ມຄ່າຂອງ station ເຂົ້າມາ ຢ່າງຄ່າຂອງ station ເຮົາກໍເພີ່ມເຂົ້າມາກໍໄດ້ເນາະ. ໃຫ້ເລືອກຂອງເດີມທີ່ມັນມີຢູ່ແລ້ວເນາະ ອາດຈະເລືອກເປັນຄ່າຂອງ station ລັກສະນະນັ້ນນີ້ເນາະ ແອັດເຂົ້າມາເນາະ ຕົວນີ້ ໃສ່ຄ່າ gap ອາດຈະເປັນສູນ ລັກສະນະນີ້ກໍໂອເຄເຂົ້າໄປ ເຮົາກໍຈະໄດ້ອອກມາໃນລັກສະນະນັ້ນນີ້ ຖືວ່າເປັນ ຂັ້ນຕອນໃນການຂຽນເນາະ ຄ່າທີ່ເຮົາຕ້ອງການເພີ່ມເຂົ້າໄປເນາະ ຖືວ່າຂັ້ນຕອນກໍສິ້ນສຸດເທົ່ານີ້ເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ. ໃນສ່ວນຂອງອື່ນໆ ເຊັ່ນວ່າຄ່າຄວາມສູງຂອງ title text ເຮົາກໍກຳນົດ ອາດຈະກຳນົດກໍໄດ້ ຖ້າວ່າອີງຕາມຄວາມຈຳເປັນເນາະ ຕ້ອງການຄືອາດຈະມັນໃຫຍ່ໂພດບໍ ເຮົາກໍອາດຈະກຳນົດໃນສ່ວນ ຢູ່ໃນບໍລິເວນນີ້ ຕົວຢ່າງ ຄ່າຂອງ FG ເນາະ ອາດຈະກຳນົດໃນສ່ວນຂອງຄວາມສູງ ອາດຈະກຳນົດຢູ່ໃນສ່ວນຂອງຕົວນີ້ນີ້ ຄ່າຄວາມສູງມັນ ແຕ່ທີ່ມັນຢູ່ 25 ອາດຈະປັບລົງປະມານອັນນ່າ 15 ບໍ ຫຼືວ່າ 17 ນີ້ຮະ ໄດ້ປະມານ 17 ນີ້ເນາະ ຄ່າຄວາມສູງຂອງ FG 17 EG ກໍຕ້ອງ 17 ເນາະ ເພື່ອໃຫ້ມັນງາມເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ 17 ເທົ່າກັນ ເຊັ່ນດຽວກັນເນາະ ຕົວນີ້ກໍໄດ້ ເປັນ 17 ເນາະ ຄ່າຂອງ station ກໍເຊັ່ນດຽວກັນ ໃນການປັບ ໂອເຄ ເຮົາກໍຈະໄດ້ຄ່ານີ້ເຂົ້າໄປ ຕາມຄວາມຈຳເປັນເນາະ ຕາມຄວາມເໝາະສົມ ວ່າເຮົາຢາກຈະໃສ່ໃນລັກສະນະເທົ່າໃດກໍໄດ້ເນາະ ຕົວນີ້ນີ້. ພາຍຫຼັງທີ່ເຮົາຂຽນໄວ້ລຽບຮ້ອຍລະ ແລະ ເຮົາຢາກເຊບຕົວນີ້ປະໄວ້ເນາະ ເຮົາກໍສາມາດເຊບໄດ້ເນາະ ຕົວນີ້ນີ້ ໂດຍການຄລິກເລືອກໂປຣໄຟລ໌ຂອງເຮົາເນາະ ແລ້ວກໍໃສ່ Profile Property ແລະ ໃນສ່ວນຂອງ Band ຕົວນີ້ ເຮົາກໍໃສ່ Save Band Set ລັກສະນະອັນນີ້ເນາະ ເພື່ອເວລາຕໍ່ໄປທີ່ເຮົາຈະ ອາດຈະໃສ່ ເຮົາກໍອາດຈະມາໃສ່ກໍໄດ້ເນາະ Band Set ເຮົາກໍ Band Information ເຮົາອາດຈະຕັ້ງໃສ່ກໍໄດ້ເນາະ ຊື່ວ່າ ລັກສະນະແນວນີ້ເນາະ ແລ້ວກະກວດເບິ່ງໃນຄຸນລັກສະນະທີ່ເຮົາຕ້ອງການນີ້ ອາດຈະເພີ່ມ ຫຼື ຫຼຸດລົງຄ່າລັກສະນະໃດກໍໄດ້ເນາະ ແລ້ວກະໂອເຄໄປເນາະ ແລ້ວກະໂອເຄໄປ.